Nero ne mui bukan mlebem ya mui, amen ade masalah mui, amen ade masalah selesai da o mui, ko gilo be. Harus ko banyak senyum mui, amen ko temau tun, amen tun miling ngen ko, ko miling. Atau tegur sapa mui, temang tujuan ngen tun miling, cingus bae dah. Alami ni cingus, alami ni cingus, mlebem dah. Harus ko banyak senyum mui, be ko gilo be, be ko tuai be. Kalau uku kan awet muda kan, karena jano, amen uku temau tun senyum, amen uku temau tun miling, uku ewa. Ijai nu ne mui, amen ko mlebem ini mlebem. Coa te namen gen masalah ne. Amen ko ade masalah mui, jibeak ko mau-mau ngen tun. Harus ko semlesi gacang. Be ko stres, abe ko gilo be. Harus ko semlesi gau. Aja bak ko ya da ba mui, ko mandang aku mui. Amen ko ade masalah pribadi nu mui, ko semlesi barewe gacang. Abe ko gilo be. Ijai tu si melau ngen tun. Amen tun miling ngen ko, miling kulo. Tak perlu tun miling nong ngen ko. Harus ko miling nong ngen tun kan mui. Be keriput wajah baes nu, be keriput lah. Aja ko tuai be, tuai. Kalau uku sah, senyum selalu, temau tun senyum, temau tun miling, tegur sapa. Ako jano, ako wajah te yo yo kencang. Awet muda kan mui, uku kan mui. Harus ko awet muda mui, jibeak mlebem mui, jibeak mlebem. Malah buat sekli mui, cika sekli ka cika wajah ko ne mui. Ya sudah ba mui, bukan mlebem ba o.